Emwa. Twakutonda kuhulako, momo omu mwatutangisa ngwenu ngwavo tufwelele muli Yesu, mba tukahete kwilu. So, mukiko twakutonda kuhulisako ngwetu, nge mutu nafwelela lyehi kuli Yesu vene ngwenyi ngunafwelela, chipwe kuya kuchechi chiku, aze vene nahase nge nafu mwakaheta kwilu? Hakuhosha nawu nindi, Wanta wamwiwulu ni wahamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji munyunza yejima, mwakayijimiki mwijina daTata, ni daMwana, ni daSpiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Twalenu mazu ku matuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Twakutonda kuhulako, momo omu mwatutangisa ngwenu ngwavo tufwelele muli Yesu, mba tukahete kwilu. So, mukiko twakutonda kuhulisako ngwetu, nge mutu nafwelela lyehi kuli Yesu vene ngwenyi ngunafwelela, chipwe kuya kuchechi chiku, aze vene nahase nge nafu mwakaheta kwilu? Echo natoñojoki necho dimani. Anyakiye kuhosha. Wakashika. Chumanyi chakashikilayi? Wena namwitili. Ilaña nayi wanyi kuchipompelu. Anamwiluki wanyi kuchipompelu. Ijina dindi kuchipompelu kosi. Wakashika ñahi? Muloña wakuhwelela dehi Yesu. Eña mwani, munehuli chachiwahi mama, nachu nasakilili. Kukala kudiku nichu anahoshaña. Ntañishilu jaloji dimunka mwipompelu. Ane mukwanuka chamupopeliwu Mwanta Yesu hakulusu. Amupopeli mukachi kamakombi añahi? Wumu wadibombeli nawantu ejima nakumutuka anyi? Yesu nesu. Ilaña wumu hakushinshika nindi he, iwu muntu anapopi hakulusu waloña, yena kwindi muloñaku. Adi namuloña anyi? Yetu tudi hanka, muloña adiña himakombi. Hakufumisha chikuhwelelu chindi mudi yuma yejima, hakuchisha mudinyi? Mudi Yesu. Namumoni Yesu nindi waloña. Hakushimuna kudi Yesu nindi, eyi Mwanta, wakañanukaña chiwakenza kudihi? Muwanta weyi. Muyitoñojoka inu mukwenu muntu wadiña nakutoñojoka nindi, wunakuya nakufwa ilaña Yesu wakenzila kumuseha. Ilaña Yesu tiyenu chahosheliyi nindi, lelu. Lelu dinu chiwunakufwa, wumi weyi wunakwikala hamu nanyi? Nanami. Muparadisa. Tiyenu mazu. Ona mukwetu wayili muchipompelu chamishoni? Kuchipompelu nyi kwayiliyi? Mwani? Wayili kuchipompelu? Kosi mama. Neñili dehi. Anamwiñishi dehi kudinyi? Kudi Yesu. Ami nakuhosha nami, chipompelu chamwinaña muntu wanyi. Dimu. Kuya mwitala damishoni hohu munanayi munakupompa kulonda nikali nawamwinu, wunadidimbi mwani. Wunakuya mukaluña. Muloña chipompelu chinkaña muntu wamwinu wanyi. Hela kosi mukulumpi wachipompelu wakakuhoshela muloña weyi kudi Nzambiku. Muloña kudi Haku wumu hohu wunakuhakwila antu nyiloña yawu kudinyi? Ijina dindi hinyi? Yesu Kristu. Dichi neyi wunamukuhweleli dehi Yesu, hela mwitala deyi, hela chitudi hanu. Neyi awa mazu chimunakuyitiya adi nakuhosha kumuchima wenu, himukuyisha munyichima yenu, himukumukuhwelela Mwanta Yesu. Kosi nowu wunayimoni. Ilaña Nzambi nakushinshika munka. Nakwamwini. Neyi eyi wunadiña nakupesha kudi Mariya, chiwunatiyi awa mazu wukumona neyi, ha, komana chaheña, chaluwa. Hiwukushiya nakukuhwelela Kristu hohu neyi diyi Chamwina, bayi Mariya, eyi anakwamwini dehi. Shateka ni mwani. Ilaña antu anayidimbi nawu, chiña wuyi muchipompelu nakwila ñahi? Nakudikonekela, nakudanakena, kulonda Nzambi eli ñahi? Kwikala yinsahu. Ilaña twavulamenaña netu kwikala yinsahu añahi? Anyi? Nzambi Tata, Nzambi Mwana, ni Nzambi Spiritu. Anakumona tahindi nehi? Anakumona. Nyiloña yenu yimuneli yanshidi mama, hinyi wayiluka hanu hitudi kubadika Nzambi? Nzambi woma. Nasakilili. Nzambi wudi weluka nyiloña yetu yejima yanka. Enu munatweshi kwiluka kumuloña wamu wanshidi wumu, ilaña Nzambi nelukiju. Dichi wukuya kudinyi? Wunelukiju. Dichi hela wudi mwitala deyi wunamukuhweleli Mwanta Yesu mukadidi keyi, Nzambi nakwamwini. Muloña wazataña mudimu wakukonkolola antu hinyi? Spiritu waNzambi. Diyi ona munadiña nakutiya wunakuhosha ninu mpinji. Balumukenu munka, lekenu kupesha antu afwa dehi adi neyi Mariya, nawaMuhammad, nawachiña adi nakukuhwelelawu antu. Lekenu kuya kudi akulumpi jayipompelu nawa ayilombeleli mwakayi mwiwulu, hichikutweshekaku. Lekenu kufwetela afu. Mudi nakumutuka Yesu. Muloña munatoñojoki nenu munatweshi kwamwina anyi? Antaña jenu namali enu. Talenu mwani kutama kwetu. Iwu mama nakukabakana. Ejima mudi hanu mudi nakukabakana. Ada. Ilaña muntu akuleji nindi letaña 1 kwacha yeyi hela 5 kwacha kuchipompelu. Muchaka kasatu. Kulonda wamwina antaña jeyi afwa. Chinakukwashi. Anyana hadaha mudi nawu kumatala anakwenda chiputula chalokoka dehi. Yakuvwala ko. Ana mali atela mwilandili yakuvwala, enu munakutwala kuchipompelu kulonda antu akadi. Muloña ana mali aya kudi Nzambi wanyi. Hela akutuña nachu matala amaneni, anatenu nawu yipompelu. Kwiji Nzambi nati nachu kuwaha. Ana mali anafumi munjila yayiwahi. Nehi, munakudimba antu. Amakwawu anaheteli munukuhetela muhada. Analandi nyotoka. Muloña kudi mukulumpi wumu walejeli deacon nindi mali aya nakuyisenda. Kudi mukulumpi wumu wayisendaña nikunu. Hakutwala kuyambeji kubanki nakuyishamu. Kulonda ayi ku Germany. Kudi mukulumpi wachipompelu, chief apostle. Wekala ku Germany. Enu mwamumona namesu? Niyenu mukulumpi wadi mweni na Yesu wanyi. Ilaña diwudi nakudimba antu. Neyi ona mukwetu anaswani kunu yena ku Roma. Ona pope ona naswani shimula mukwawu wafwa. Anashudi wachi adi nakulombola antu. Kudifukula kudi Yesu hohu. Nehi mwani. Anakudifukula kudi nyi? Kudi Maria. Dichi mama, neyi mukumukuhwelela Yesu lelu dinu, hela chimunenzi kunu muchipatela kwakamana, mwakaya kudi Yesu. Chatiyakani mama? Hela munayi wanyi kuchipompelu cha mission, hela cha CC, hela cha nka, mudi nawamwinu. Dichi dinu, hinyi watela kupompa kuchipompelu? Kwesekana na mukanda wa Nzambi, muntu wejima natweshi kuya kuchipompelu tahindi? Lejenu mwani. E mwani, kwesekana na mukanda wa Nzambi, anyi atela kupompa? Atela kupompa ana anasambili kwamwinewa kudi Yesu. Neyi kanda akwamwini unayi kuchipompelu, chikukwasha wanyi. Muloña akwaKristu diwu alejeli kupompa hamu nakwila yumanyi? Nakuhosha nsañu jakundama muchisaka chawu cha Nzambi, nakudikwasha, nakudikolesha munka muchikuhwelelu. Chinakutiyakana mwani? Anabula kukuhwelela, twatela kuyiwanina kudi? Kumatala awu. Twatela kuya munyikala nakushimuna nsañu ya Yesu. Chikumukuhwelelawu Yesu, chikubalumukawu wena, twileti kuchipo. Muloña nekali muchisaka chambala chanyi. Ilaña lelu anatukwatili kafuta kudi Satana, ni akwaKristu ejima hiyanakukeña kushimuna nsañu ya Yesu, ashakama mwipo kuhembela ana abula kukuhwelela enzi kunka, dichadi nakwila Mwanta Yesu. Yesu wayileña munyika, anakumukuhwelela yakumulo, ni atumbanji twindi dichelileñawu. Adiña nakuya, nakuhita mwahita matuña ejima, dichayilejeli netu. Yenu mwakelisha atumbanji munyunza yejima. Mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwatiyili nindi, mwakatambika akulumpi ja yipompelu, kulonda akajimiki awakukuhwelela? Inehi, eyi wunayi nakushimuna nsañu. Awa mayala, chikushimunawu nsañu ya Mwanta Yesu, neyi kudi anakuhweleli, atela kwila ñahi? Kuyijimika. Kulonda chijimikilu chinki wamwinu, mwani, kulonda chikuyijimikawu ayamwini kunshidi, kulonda ayikosi kunshidi yaya chisemwa? Inehi mwani. Lelu anakutañisha muchipompelu nawu, chijimikilu mumenji, neyi muntu akumushamu, akufumamu, nshidi jindi jachisemwa anajitokeshi dehi, himatuka. Hintwambi, menji anatweshi kutokesha nshidi? Neyi chadiña ochu, Yesu wenjilili di? Muloña menji adiña dehi kwoku. Antu adi kuyileja kudi Nzambi nawu, yenu mwakombami munka mumenji mufumu mukutoka. Ilaña talenu antu anombi kunu mumenji, anatwali kunakwila yuma yanshidi. Muloñadi? Muloña menji kwawu hiyakosaña nshidiku. Chumanyi chatokeshaña nshidi jetu? Mashi a Yesu Kristu. Mukanda wa Hebrew chapter 9 na verse ya 22, nawu di chakadi kupwekesha mashi kwosi kwanakena nshidi. Chatiyakani mwani? Chatiyakani mwani. Indi ntahi Yowanu, neyi nawa amutemesheli kudi Nzambi nawu kulonda ajimiki antu. Hawunu chadiña. E mwani, chijimikilu cha Yowanu chadiña chakuyinyikila aIsarela nawu, ona Mwanta wenu ayilejeli nawu akenza neli dehi ñahi, nenzi dehi. Neyi mukutaña mumukanda wa Yowanu ni mukanda wa Mateu, analumbululi chachiwahi nawu, wadiña nakujimika kulonda antu akuhweleli Yesu nakwinza hambidi. Neyi mukwanuka, wayileji nindi, kudi wunemani mukachi kenu, imwabula kwila ñahi? Kwiluka. Yenu wudi mwatela kwila ñahi? Kukuhwelela, muloña wakayijimika na spiritu wajila ni na kesi. Chatiyakani mama? Hichadiña chawamwinuku. Ana ejima ajimikili kudi Yowanu, amukuhweleli cheñi Yesu kulonda ayamwini kunshidi jawu. Ana akuminini hohu kumukuhwelela Yowanu nakuyijimika, chakubula kumukuhwelela Yesu, ayamwinini wanyi. Ejima ana ajimikili kudi Yowanu, ayilejeli kukuhwelela anyi? Yesu Kristu. Kulonda amoni wamwinu wa Nzambi. Nzambi alemi mama. Munehuli chachiwahi lelu chikupu. Kasunukenu mwani. Chinasakilili hama. Awa mazu anakwashani? Nzambi alemi. Dimazu aNzambi awamwinu mwani, acheñi kosi. Yesu diyi chamwinu. Dichi kujimika kwanana anamukuhweleli Yesu, hikwenkaña wamwinuku, hikwatokeshaña nshidiku, muloña himwevulu hohu, hi picture. Mwevulu wakumwekesha chumanyi? Chuma chinamwekani mukuhanda kwanona muntu. Neyi wudi hanu kanda wumukuhweleli Mwanta Yesu, Nzambi nakumona nindi wudi mputamesu wanshidi, wudi cheñi mufu wanshidi, muloña wafwa dehi kuspiritu. Wunakuhembelela hohu kufwa kunka kumujimba. Dichi Yesu neyi nenzi dehi mumujimba weyi, nenzi nakusañula, nakuhinjula, kulonda eyi wikali wamumi kuspiritu, wukahandi nindi kudihi? Mwiwulu. Wadiña wafwa kunshidi, ilaña kumukuhwelela Yesu, eyi anakusañuli dehi kuspiritu, kulonda wikali wamumi. Wunakuchimwekesha kudi antu ejima mumenji. Dihana afumi hela muntu namukuhweleli Yesu lelu, ilaña yena mpinji yakumujimika kwosi nafwi dehi, wukuya kudi? Wukushika kudi Yesu indi nehi? Neyi mama hanu ichi wudi, wukumukuhwelela Yesu. Chikumukuhwelela Yesu lelu, nampinji yena yinu ichi wunashakami hanu, nkumininaku hakuholoka hakufwa, ilaña chunayi nakumujimika wanyi mumenji. Wukuya kudi Yesu tahindi nehi? Neña wukushika kudi Yesu. Wukushikila di chineli anamujimiki wanyi? Sañu namukuhweleli. Aha, dikushimuna kama nakujimika kwenkaña wamwinu wa. Muloña kudi muntu, kudi antu aya dehi mwiwulu chakubula kuyijimika, ilaña amukuhweleleli inyi? Yesu. Dichi chuma chasweja kulema kwila ñahi? Kukuhwelela Yesu, kumufwelela, o Kristu Yesu. Wacheñi nehi mwani, chiña hohu yena. Dichi kujimika chidi kudi ana anamukuhweleli Yesu, ilaña muyipompelu lelu, anajimiki antu anabuli kumukuhwelela inyi? Yesu. Ni ankemba nawu, yiletenu kuchipapatishu, kulonda ayili chinjila mwani. Kwiji nkemba natweshi kutoñojoka? Nkemba natweshi kukuhwelela? Ilaña chunakuyichwala. Chunakuyichwalila di? Munanuka ana mazu ichi atachika nawu, mumputa mesu wanyi? WaSatana. Nachuputishi echu. Chubuli kumona kulema mudimu nazatiyi Yesu. Indi mukwila ñahi? Neyi anyanenu inavwaliki, ilaña achidi ankemba, mwatela kuyila ñahi kulonda niwena atambuli wamwinu? Ankemba natweshi kutambula wamwinu? Yowanu chapter 3 verse 16, awu chaswejeli Nzambi keña mpata munu mwishina, wayinkeli, kulonda muntu kwila ñahi? Kwiji nkemba natweshi kukuhwelela? So, munana mazu nkemba kumuchindila mune. Anakutena yena wanyi. Anakutena eyi na namutwelu kade yatama ni yanka, yayiwahi. Echu neli wujila. Echu navwali nyana muwujila. Echu natwambi, echu neyi. Iye chwatela kubalumuka munka. Chumukuhweleli Yesu. Indi nkemba, mulekenu kwindi. Neyi nafwi, wakaya kudi? Yes, wakaya mwiwulu muloña ati neli nshidi wanyi. Neña navwali china chisemwa chanshidi, ilaña nshidi indi kanda ayovwahili. Neyi Nzambi wukutwala nkemba mwijiya dakesi, dikushimuna waloña wanyi. Muloña nakunamutwali nkemba mukaluña, chakubula kwila ñahi? Kutelela. Hana mwani namuloñaku. Nzambi akasompesha ami hanshidi yamama yamuku. Nzambi akasompesha ami hanshidi jami jinela ami. Adama naEva ayisompesha dehi muna mwitempa daEden. Ayisompesheli ñahi? Ayihañili muna mwitempa. Dichi neyi Nzambi wukusompesha echu hansañu yaAdama naEva, dikushimuna waloña wanyi. Ilaña dichelañayi wanyi. Nakusompesha antu hayuma yichu neli yanshi. Neyi mu 2014 weyili, nindi weyili. Neyi kunu kuchunenzi kuchipatela, wunadimanya mukwenu kuchiwashiya mundewu yindi. Nakumoni. Eh mwani. Wudi mazu mwani. Dichi chwenjilaña kunu, chwayikeña. Chinakukeña muntu wejima akayi kudi inyi? Kudi Mwana. Bayi kwinza nakutañisha nsañu yamuntu wahamasekuku. Chiña ye Yesu diyi Chamwinu. Chimukufunta kumatala kumunafumi, enu sendenu hohu nenu, Yesu diyi cha wacheñiku. Nyidimu yeyi wukuzata yikutwala mwiwulu wanyi. Neyi wunamukuhweleli Yesu, watela kuzata nyidimu yayiwahi, kulonda akakufweteluku, bayi neyi diyi wamwinuku. Nyidimu yayiwahi wamwinu wanyi, muloña Yesu diyi nazati mudimu wejima. Hakulusu wahosheli nindi chinamani. Kushila kune, kufumisha kune. Ilaña lelu muyipompelu, adi nakufumisha kumudimu waYesu, nakusha kuyitoñojoka yawu. Chinjila mwani. Twalenu mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki. Hakuhosha nawu nindi, Wanta wamwiwulu niwahamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji munyunza yejima, mwakayijimiki mwijina daTata, nidaMwana, nidaSpiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima nikwakakumina nyaka.